Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Элстд Әрәсән суңһврин 30 җилин өөн байрин хургар темдглгдв. Эн өөнлә хамдан көдлҗәх болн цуглрсн улсиг Цутхлң суңһврин комиссин гешүн Антон Лопатин йөрәв. Суңһврин йовудт йосна болн закалмудын систем күцәсн деерән олна төлә кергән кеҗәх әмтн һол чинртә гиҗ эн темдглв. Һаха сарла давсн Олна Хуралын суңһврин ашиг Лопатин өөдән үнлҗ, эн дамшлт иргчдән давх президентин суңһврт олзлгдх гисн итклән медүлв. Хальмгт хойр суңһврин кампаньд, орн-нутгин президентин болн таңһчин Толһачин суңһврмудт, белдвр эклв. Урдк кевәр иргнмүдт олна политическ җирһлд орлцх цуг таал тогтагдхмн. Суңһврин йовдл шалһхин төлә олна хәләһәчнрин көдлмш тогтагдхмн. Эн халх эврә медрлән болн күцәҗәх кергән меддг бәәдл үзүлв. Антон Лопатинла давсн харһлтд суңһврин комиссин болн олна үүлдәчнрлә хамцу көдлмш тогталһна тускар күүндвр бас давв. Олна палатын ахлач Батыр Мучаев болн региона юристнрин ассоциацин ахлач Елена Крылова олна хәләһәчнриг белдлһнә дамшлтар хувалцҗ, мобильн багмудын көдлмшин, участкст видеохәләврин систем бүрдәлһнә тускар тоолврарн хувалцв. Үг авсн улс суңһврин комисс болн олна үүлдәчнрин хамцу көдлмш демократическ суңһврт сән туслна гиҗ темдглв. Эн халхар кеҗәх үүлдвр цааранднь давулгдхмн. Энүнә йовудт тогтасн бооцаһар хәләһәчнрин сурһуль, зөвин туск медрл, методикин болн юридическ дөңцл күцәгдхмн. Нүүрләчнрин «Җаңһриад» фестиваль спортсменмудиг, урчнрин үүдәлт үнлдг улсиг, билгтә дуучнриг негдүлв. Керг-үүлдвр иргнмүдт төрскнч сурһмҗ өгдг төсвәр давв. Цуг орлцх бөдүн улс болн бичкдүд «Ойрат Аренан» ул деер хурҗ, келн-улсин спортар чидлән сөрҗ, медрл авсн деерән иньглтин байрт орлцв. Тодрхаһар мана зәңгч келҗ өгчәнә. Мастер-классмуд, ил лекцс, тематическ талвңгуд — эн болн нань чигн кесг тоотс баһчудын керг-үүлдврин йовудт давв. Дәкәд болхла орлцачнр келн-улсин спортар бүс бәрлдҗ болн саадгас хаҗ дөрлдв. Энүнд шатрин дөрлдән бас орв. Хойр насна багмудас, салу көвүд, күүкдәс болн үй наста баһчудас тогтсн багмуд кесг девсңгәр дөрлдв. Фестивалин өдрлә гиичнр концерт үзв. Эднә йовудт марһана аш диглгдв. «Җаңһр» мана сойлын бат әңг болдгиг цуһар меднә. Тогтсн авъясар эн баатрлг дуулврла залһлдата дуд, бид, авъясмуд болн авг-бәрцмүд эн өдр күртл хальмгуд күцәнә. Эн керг-үүлдврин йовудт «Җаңһрин» тасрхас соңсҗ болхмн билә. Волонтермудын келсәр, фестивалин орлцачнр дунд шин улс баһ биш билә. Күн болһн эврә чидлән марһанд сөрҗ, мастер-классмудт орлцв. Иим кевәр фестиваль түрүн болҗ давв. Эн учрар хальмгин авъясмуд болн авг-бәрц хадһлҗ йовх бәәдл заах кергтә. Дәкәд болхла эн амр биш бәәдлд бәәх бичкдүдиг спортын болн үүдәлтин күцәмҗд күрх седкл үүдәлһнә керг болв. Чимдә Наталья, Лиҗин Даяна, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Хальмгт гриппин вакцинац цааранднь давулгдҗана. Ут тоодан эн җил 124 грипп сөрдг вакцин ирсмн. 85 күн вакцин келгүлв. Дәкәд болхла балһсна поликлиник йовҗ вакцин бас кенә. Элстд гиичлүрин талвң деер эмчин мобильн комплекс 10 часас авн 16 час күртл көдлмшин өдрмүдт көдлнә. Бар сарин 2-ла болн 3-ла йовҗ тәрн кедг кабинет цутхлң хурлын һол үүднә өөр 8 часас авн 12 час күртл көдлхмн. Бар сарин 1 шинлә давсн җилин өлг-эдин алв иргнмүд өгх цаг төгсҗәнә. Патьр, дач, автомашин бәәх иргнмүд өлг-эдин, һазрин болн көлгнә алв өгх зөвтә. Амр кевәр эн кергиг Әрәсән ФНС-ин официальн сайт, «Уплата налогов и пошлин» сервис, алв өгдг күүнә эврә кабинетт, эс гиҗ банкин ямаран чигн әңгд, эс гиҗ платежн терминалар орулҗ өгч болҗана. Алвна церглт цифровой делгрлтин министерствла хамдан төсв давулҗана. Энүгәр алвиг государственн болн муниципальн таалын негдсн порталын эврә кабинетәр күцәҗ болҗана. Хальмг Таңһчин баһчудын 40 һар шунмһа орлцачнр Москваһур нарт-делкән «Россия» һәәхүл-форумд орлцхар йовв. Эн керг «Больше, чем путешествие» төсвәр давулгдҗана. Эн зура баһ наста улст мана орн-нутгин өврмҗтә болн онц һазр үзх, ик сурһульмудын болн промышленн предприятьмудын күцәмҗлә таньлдх арһ өгчәнә. Дәкәд болхла эврә өөдән чинртә социальн төсв күцәхд дөң болҗана. Хальмгт баһчудын мегафорум төгсв. Энүнд Әрәсән олн регионмудын 500 һар элчнр, тер тоод ЛНР-ин болн ДНР-ин баһчуд орлцв. Орлцачнрин төлә мастер-классмуд, арһлачнр экнрин төлә лекцс давв. Үрврәр ирсн спикермүд регионд бачм чинртә бизнес болн эрдм дөңнлһнә тускар келҗ өгв. Форумин талвң деер марһас давв, шунмһа болн онц хәләцтә орлцачнриг темдгтә белгүдәр ачлв. Хальмгин олна үүлдәчнр мана региона сойл хадһлҗана. Баһ наста номт Очир Тербатаевт мөрә бәрүлв. Төрскн кел делгрүллһнә цутхлңгин директорин цол цаг зуур дааҗах шунмһа, төрскнч седклтә күн болҗ эн йилһрнә. Баһ настаһасн авн хальмг улсин сойлын зөөр «Җаңһр» баатрлг дуулврин 14 бөлгүд чееҗәр меднә. Эн керг-үүлдврт мана үүдәгч баг бас орлцв. Үндсни авъясмуд, хальмг кел олн дунд тархадг, хальмг сойл хадһлдг баһ наста номт Очир Тербатаев цөөкн җил хооран таңһчин һол сурһуль төгсәсмн. Болв эн цаг өцклдүр давсн билә. Ик сурһуль эврә келн-улсин тууҗ болн төрскн кел дасх седкл үүдәв. «Кесг зун җил мана өвкнрин хадһлҗ йовсн йосиг бәрх мини санан», — гиҗ номт келнә. Эн мөрә Кичкәвин нертә хальмг үндсни гимназьд бәрүлҗ өгснь бас йорта. Эн сурһулин учреждениг Әрәсәд биш, энүнә һатц меднә. Энд региона медрлин сурһульчнрин олимпиадт диилвр бәрсн болн мөрә авсн, олн зүсн конференцин болн хальмг кел делгрүллһнә керг-үүлдврмүдин орлцачнр сурһуль сурна. Белг бәрүлҗ өгчәх кемд гиичнр дәкәд нег мөрә үүдәх седвәрән медүлв. Хальмгин ямаран чигн дунд сурһулин учрежденин түрүн сурһульч кемр «Җаңһрин» нег бөлг чееҗәр дасхла, Очир әдл мөрә авч чадҗана. Төрскн һазрин сойл хадһллһна сурврмуд деер эрүл-менд харлһна сурврмуд бас хаҗуд үлдсн уга. Таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңд эмнлһ авчах бичкдүдт темдгтә белгүд илгәгдв. Эн дунд нааддг тоотс йовна. Олна үүлдәчнрин келсәр, иргнмүдин седвәрмүд кезә чигн дөң авч, цааранднь чигн таңһчин делгрлтин төлә күцәгдхмн. Чимдә Наталья, Шуткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.